Podorkai bisinima osonana. Namaskar, ang Bipul Hato. Narong chita Dhana Entertainment channel thi. Video che jodi nemtata like khar, comment khar, aro share khar, dumdakan jate china mana. Aro ini video first mana neke, aro channel o subscribe khar, ghonta ta tabe rakho. Jate dumdakan mane narong cha video mana, one jate first mana. Angni phalang boro asong narni like comment mana nemlas. Riba, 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 hui riba. Sakai sungi dim dakai riba. Riba, riba. Namaskar, welcome to my channel, Dhana Entertainment. Dumda siba rais, naronga ang sinaki rung kharta notun mane chingi singer o ang pe toita. Nuo narong chikon chamaniyan. Uni gan bahut dogojo, aro uni gan nimi nima uni khur, oni bada angni channel ne prai rajo nan hine, nimi nimtate, momjo te, logote aro aita, uni mung songjo Bipul Hato. Hoi, namaskar. Ei chang chini Bipul Hato. Namaskar. Singer hisabe chini porichoy hono. Oni biography ang kani rango. Aro mane narong thumbnail aro, narong video last china chitong mane asa rakhon. Nangni mung chang, full name? Namaskar, angni mung Bipul Hato. Aro song? Song angni Barali, Borbatika 15 kilometer thang lage. Aro baki? Post office Suarmari, district Goalpara. PIN nong songjo 7831 ekh. Nini song. Aro baki nuki Kanchanpur ba koijon poriyal? Sini ke bortoman dada, buji aro chini bosa phati joto aro chini aya, baba. Aro ang angi mese. Mane nang chubina aro? Tumcha, angni bibi rong metham, angni chini dada. Ang sobse moja. Nang sobse moja. Koki puri. Nimi dokan ni asal sungjo puri. So, nangni pinchok height? De pas. 5 foot. 5 foot, ang 6 inchi opore tongo. 1 kilo thang mane. Aro ojon, nangni bichik ojon? Ojon na hapai, mane 2 bosor man thangjo to ang te bortoman juhi kasa. Tongo 45 na 35? 35. Thai, banga 45, nohole 50 tongo. Ang jihok, mane, aro nangni jonmo ato bar chada? Angni jonom bar be Robibar. 1999 son bari. 1999. 20 June. 20 June. Boyos lo koto boyos? Boyos bortoman 21 running thangde. 21. Aro mane ajori time de nang ato kam khana? Ato khana, mane ajori time de nang ato khana? Ang onke ajori time de ke gan likhen do, aro beba somoy be kakani thik se, mane likhiya history bisan. Ato kharjo ang ke, ato beken ta kharjo. Bisiri kan teman okon ta likhiya. Tangi gan likhiya chang arki. Aro nang Bipul Hato no to singer hisabe phana. To uni to singer bekhe changjo, bekhe mane ata khare mane o singer chikina rubuna jangjo uni hao, obai singer o rana jangjo, uni bibai ching thamana no, den nang singer no interest changda? Mane ang khe singer ni thao changkha be. Interest mane? Interest man khe be arki. Dosa function chiniya domon oba S Kumar da. Uni function no ang chiniya domon. Ose ang uni bonga domon. Bongi ang bo man khe arki oba be. Karon orong bo chungkhe katang. Aro ang te chinga be aro. Actually, uni baran, usni baran ang mane gan likhina suru. Ose son ata son? 2008 son man chang. Mane ose son mane ang ata domon? Ona somoi peke ang pore tong. Pore tongmon, ata class pore tongmon? Pore khe be class 7 man pore tongmon ang. 7 class. O peke nang function chini da? Function chini mane gosa mone ang gan gosa ata doma likhina ni. Tar pisot bikhre hao kharjo gan ni nang subida manjo, tising da finance? Angni be subida be egan da changda arki, mane anga subida ganda katang rakchukan prayan. Rakchukan, mane. Ang kakani jian mane jiman jese, jiman jana phane phane. Aro ching sungni ang ona dhonnobad, mane nemra song tepjo. Chingni oba singer an gosa. Singer. Angni dada changa, o changjo Kumbhura pha. Kumbhura. Niche oba gan sani tino? Oba gan sani tumon kintu oniba dogono. O, dogono. Bono areki bo dogon. Kintu dogono angba asa sumita, angba jiman khe jang angba sohojog khano peke. Aro uni badan angba singer changa jangjo. O anga ke mane pusajo je school khatang areng. Oneke dobong. Wedding takai time. Bortoman angi gan ike bosor sa release songjo na. Bostu khini bosor sa songjo te bortoman. Gan jitiya niki ang recording khana rengbamun, ona bagay be ang gan recording khareba ang release khana jangsamun. Ana nung chini poisa ni kacha. Poisa ni kacha ta, tongchoi kha. Aro logote ukane bada gan release khana ang 4 bosor lagijo. 4 bosor lagi da? 4 bosor lagi da. O, ona bege nang ata kharde mane ki? Audio recording change ateba ang tarmane nukin tongchon, ana nube bahut kotha. Karon jihok mane viewers bukul be, karho bitum be, audience bukul be, khamna mana nang ubai time ata khardemon, cuma, jihok ang ma kijeni onda khare nangni ganda khare nang singer chan jang dero, onda khare ang bo kosa asa, onda khare. Ontu nang chipang kani ribo aro. Ang gan recording khare ate, ang mane ubai time hotel na ringan tamo nang kamira na. Hotel te kamira ere ere, jiman janga arge, taka kosa duita khare joma khare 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 ate. Ang master nake jogajog khare duitamon. Khare khare an, eka dan gaphong jang ate jang ane. Okhona khare beba somoy 10, beba somoy 5, eka na khare mane 1000 poisa puste duitamon ang malik nake. Okhona khare khare an, aro bahut khini down, down mane ekdom aro jangcha, jangcha yana chengring tamon. Okhoni majri an ang aro theater degre an tamon. Theater dan. Na. O somoy son? Tao 2015 son. 2015 son. Ei changjo 19. 4 bosor agot. 4 bosor. Theater ringjo, tar pisot nichauni. Theater para rube ate aro nukina ruba jo. Nukina rubajo. Theater nang koi bosor kam kharjo? Theater na kam kharjo ang light man chage, bosor sa kharjo arki. Bosor sa. Light te kam kharjo nang theater. Si, mane nichoi chikon number. Si chikon phaman, aro phaman jobar, income kharjo. Bechik mana man? O si ang, 35 man. 35,000 man. 35,000. Kini nang kamera kosto kharjo, bahut kosto kharjo, ekbar kosto man, aro sini gana chukejo. Chukejo. Tar pisot aro sini bara roi chauni. O, bosor chauni rujo, 15 soni, 16 soni rujo. 16 soni rubajo. 16 soni rujo mane? 16 soni para ruben aro ang hotel den thangjo. Hotel den, bike hotel den? Eke chini Goalpara Baji Hotel. Baji Hotel. Senang kami rai tongbo. Wes, gan be tawa release khucha. Release ra khucha, jang khuchan. Jang khuchan. Tar pisot? Tar pisot osini paran aro uga hotel ni kam khake bad rakhe aro nuki tongjo. Nuki tongjo. Nuki ona hajira mujra khare tamon jangsi da aro. Aro kaitang sungini nukini kaitang ba na. Bo nari gan ge ato kharjo. Teban nukcha, ona da bahut muni dukh mana aro. Tothapio ang kakana nijinan aro bahut sahos kakanan tumi ke tita arki, je jangwan lage nong, ano jangsono be. Ano khare aro ang bortoman age den duitang, age age Baji Hotel. Baji. Ang sipung ribdongan sob kan nang aba prai ang chinman ke katang baruba, bobaya. Bechik bonjo neng, 1 bosor agot chinman ke? 1.5 bosor song release. Mane, neng gan release ke? Gan release ke, isi tungan release ke ta, ike. Isi tungan ke. Isi mane ke Baji Hotel arki, age. 17 son? 18, 18. 18 dai tung da. 18 dai. So, bahut dukhni katha. Mane, penchek bekhere kosto khare, singer ni kine agbare ri rubajo, narong gosa support rubo inen, chingi Rabhatang inen mane paisani karone bahut aguina jangcha, mun dai aguina rine chesta kharaman, kintu uni badan chini aguina jangcha. So, narong jiman ta janga. Chini singer hisabe enan ne akului rano ne asar sanjo chini gura dona. Uthi ha chini singer hisabe narong rano ne asar sanjo. Aro, chini Bipul Hatto ye boi taman. To uni page kine porejo narong to phamna namo. Aro bekhere kosto manjo, oto nichoi phamnajo ganni bihoye. Aro porekaini education to phamna narong bisi porejo, bisi porejo, oto phamna lagino nichoi narong. To uni bara ching phamna namo nichoi. O nang bechik china pore da? Ang class 10 china. Class 10 china. Mane matric rukjo mane? Matric rakhucha, matric rakhna lagi regan paisani obhabe nang pore lagi phencha. Ni katha. Nichoi tahe dongba o matric rugi rakha. Nijani ang gosa ningo dong. Hem da kane ningo. Nichoi narong asar mane gosa support nang ne asar. Aro nang singer hisabe aro beleg atoba khara nama neki? Singer ang beleg khar mane ang gosa ekan daga thai rungyan aro jaman janga neke ang kakani gano. Mane rakhna neke chesta kharta aro changba jodi bisiba mane ang neke so mane sohojog. Ang ebare jodi sohai nama, ang rakhna nama, agui ranga ba thiyare. Chini raodang hisabe. Aro bahut mane ini sur nima, ekren aro ching dum daga narong nutun singer hisabe akuli ran mane asra sando bare bare kain hinja tono ba. Biya mana lagi duncha, mane ning dongkai kathang kaniya, eba ang ba singer dun lagen, narong onek lai lai ang sini ke dum ekren dun lagen na. To sekhot last dagai singer hisabe jehetu phamna, to ona to singer hisabe phamna, ona ga to gan sari to lagino na. Nichoi tebe gan gosa sari ni rukhone asa rakhon. Nang ibare. Te gan sari. O do rai gai sari khada logot chini singer khere khere nathang narong. O dore kai bisi nimang, o sona nang ang bara hatang. O dore kai bisi nimang, o sona nang ang bara hatang. Longpen thakai nukenang, khororo kai nukenang, longpen thakai nukenang, khororo kai nukenang, phabiya na to ang jara unenang. Imi ni mera sam, sini luha.